ไหว้บรรดาป้อแม่ปี้น้องจะได้ฟังสุญโญ อันมีในสุตตะสตาสังคหานั้นใส่จุกจ่องออกไว้ เป๋นบาลีว่าดังนี้ จักขุสุญโญ โสตะสุญโญ หัตถะสุญโญ ปาตะสุญโญ มุขะสุญโญ กายะสุญโญ อายุสุญโญ สัตตะสุญโญ ว่าเป้าเจ็ดประก๋าน จักขุสุญโญ มีต๋าบ่ดาย ปางเป้า บ่เล็งดูสารูปเจ้าองค์คำ บ่เล็งดูธรรมเตสนาเป๋นคัมภีรโอวาท บ่เล็งดูนักปราชญ์หมู่สังฆา บ่เล็งดูต้านกิตตนากิ๋นตานปางน้อยและใหญ่ บ่เล็งดูตี้ต้านไต่เต้าเข้ากระตำบุญ บ่เล็งหันขะกุ๋นป้อแม่สองเฒ่า บ่เล็งดูหมู่เจ้าเจ้าบิณฑบาตเข้าเตียวมา เปิ้นอู้ตังวัดตังวาก็บ่ฮู้หาต๋าใส่ ก็เปิ้นอู้กำไวก็เป๋นหลังต๋ำ เปิ้นกิ๋นตานอะสังก็บ่ผ่อ เปิ้นกึ๊ดสร้างก่อวัดวาอาราม มันก็บ่ถามและบ่ไปหันไปใก้ สุดแต่เข้าตอกดอกไม้ มันก็ยังบ่ฮู้ว่าเปิ้นเอามาหยังสังหา วิหารเป๋นหน้าไปตังใดจา มันก็บ่ฮู้สักอย่าง ใส่ขันแก้วตังสามและใส่บาตร มันก็ตึงบ่จ้าง และบ่เข้าใจ๋ ไหว้พระเจ้าเปิ้นไหว้จาใด มันก็ตึงบ่ฮู้บ่ซี้ กิ๋นตานนั้นนั้นตี้นี้ มันก็ตึงบ่เข้าอกเข้าใจ๋ มีต๋าบ่ดาย บ่ผ่อเปิ้นเจ้าบ้าน พ่องก็หัวโปลอกโปล้าน ไหว้พระเจ้าพระธรรมก็ยังบ่เป๋น พ่องก็ละเลงตุงเต็งลุกปีก ใค่เว้นปีกเสียตังบุญ จักขุสุญว่าสูญใบบอด มีต๋าบ่รอบบ่ตัน มีก็เหมือนกั๋น บ่มีสักอย่าง นับพระเจ้ากล่าวว่าคนผู้นั้นบ่มีต๋าเลยนา โสตะสุญโญ มีหูบ่ดายปางเป้า บ่ฟังกำพระเจ้าและธรรมเตสนา บ่ฟังกำปิต๋ามารดาเป๋นเจ้า บ่ฟังกำต้านเล่ากองบุญ บ่ฟังกำมันจะเป๋นกุณในจาตินี้จาติหน้า บ่ฟังกำป้อแม่บอกหื้อแนะปั๋น เปิ้นมาเปล่าสังสัง มันก็หนียันเข้าป่า ก็เปิ้นว่าก็อ้างว่าก็กวดกั๋วขิว ก็เปิ้นว่าดีก็ว่าเป๋นจุเป๋นจุย พ่องก็เป๋นป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ลูกเต๋มบ้านหลานเต๋มจอง บ่กึ๊ดเถิงถองกุณกองพระเจ้า เลี้ยงลูกใหญ่แล้วก็ว่ายังหลาน พ่องก็เป๋นน้อยเป๋นหนาน มาละตังเหตุเก่า อันนี้เสียแล้วเล่า คนคดโม่งลืมโม่ง คดฮู ลืมฮูนะ อาถูกจิตเตจะว่า ป้ออุ๊ยแม่ป้าเต้าดงเอาป่าไปเดินประจ๋ำ เอาหนองเอาวังมาเป๋นตี้จั้งตี้อยู่ อี่ย่าอี่ปู่จั่งจ้างบ่อายหื้อลูกหื้อหลาน ลุงน้อยลุงหนานจั่งจ้างบ่อายหื้อละอ่อน ป้อเฒ่าแม่หม่อนจั่งจ้างบ่อายหื้อตี้เขาเกิดมาใหม่ลูน เปิ้นอู้ตังบุญดักอยู่ อี่ย่าอี่ปู่หูหวาย มีหูบ่ดายหื้อต้านได้บอก เม้นหูกระชอบ หูบุ้งหูกุ๋ย อกพุทโธเหยหื้อต้านได้เอาไม้กานข้อสอด กานบ่อั้นมันก็บ่ไปรอดเถิงไหน เดี๋ยวว่าเฒ่าหูหวายหูบุ้งหูซ้า หื้อต้านแนะนาจักจ่องจุ่งไป ควรจะได้เสียใจ๋เน้อ ป้อออกแม่ออก อันนึ่งเรียกว่าเฒ่าได้ดอก เรียกว่าเฒ่าบ่ดอกบ่ดาย เฒ่างัวเฒ่าควาย เฒ่าเป็ดเฒ่าไก่ คนก็บ่เป๋น เห็นก็บ่ใจ้ ว่าผู้เฒ่าผู้ใหญ่ก็ไปตกจ๋ำงมป๋า จะว่าต๋าละก๋าละอ่อนก็ว่าต๋าป้อหม่อนป้อหมัวป้อหัวป้อขาว จะว่าบ่าวสาวแล้วก็หน้าฮักกุ๊กกุ๊ก จึงจ๋ำอายเหม็นฟันโขกหน้าป้อทะเลดิน ภาวนาจ๋ำศีลก็บ่ฮู้บ่ซี้ กิ๋นตานนั้นนั้นนี่นี่ก็บ่เข้าใจ๋ เฒ่าบ่ดอกบ่ดาย เฒ่าก็เปิ้นพ่อมบ้าน เฒ่าแถมนึ่งต้านว่าเฒ่าหยอกหลาน เวลาแม่เปิ้นไปกิ๋นไปตานก็เมาแล้วต้องเล่นหลานเล่นลูก ตี้ผิดตี้ถูกมันก็บ่ฮู้ สร้างอย่างใดเป๋นศีลอย่างใดเป๋นธรรมก็บ่ฮู้สักหน้อย อยู่กับเด็กอ่อนน้อย ล่างดีจ๊อยก็จ๊อย ล่างดีซอก็ซอ เฒ่าเปิ้นหน้าย่อนั่งกุยอู่ บ่กึ๊ดตังอยู่ตังไป จักต๋ายวันไหนบ่ลำเปิงดูสังเกต เวทนาสังเวชเฒ่าอยู่กับลูกกับหลาน เฒ่าแถมประก๋านว่าเฒ่าหานป่า เถิงตาจักไปจ๋ำศีลฟังธรรมก็อ้างว่าเจ็บเจ็บปวดปวด ไปบ่สะดวกแสบหูแสบต๋า เฒ่าขี้หมูขี้หมาอ้างว่าเจ็บหัวเจ็บต๊อง คืออยากจะไปนั่งจ๊อกนั่งจอง พวกส่วนข้างเป๋นลม เจ็บตั๋วต๋นขึ้นหัวขึ้นเก๊า จะไปนั่งไหว้พระเจ้าก็กั๋วบ่แหมนใจ๋ จ๋ำๆ อายๆ ขึ้นยากลงยาก ขี้ยากจะก้มกราบ ก็กั๋วเป๋นผะง่างผะงง ตี้ว่าไปแพะไปดงได้อมเมี่ยงเสีย อมบุหรี่เสียเบา ไผตั๋วบ่ตันไหว แต่เหล้าไม่มาย่อมไผ อวยจังไรบ่ฮู้ลักตั๋วลักคาบ ลักตังบาปมากและบุญ หัวขาวแม่นดอกอูน เมาเอวป๋าและเหล้า สังบ่ลักตั๋วเก่าได้จะหา อันนี้เรียกว่าเฒ่าปลาหางป๋า แถมอย่างนึ่งเรียกว่าเฒ่าจ๋าแห อันนี้ก็นักแก๋นึ่งเก่า เฒ่าบ่อยู่ต๋ามเฒ่า เมาตกจ๋ำงมป๋า หนตางไปวัดไปวามันจึงบ่ฮู้ตี้ ตางไปบวกไปหนองนั้นตี้ฮู้ตี้กู้จะหลอกขอกหลู งมป๋างมปูบ่อยู่บ่จั้ง วันค่ำวันค่ำเลยเอาเป๋นอนิจจการ ตี้จะไปฟังธรรมจ๋ำศีล มันก็บ่มีจักญาติ ก๋านตี้ไปทำบาปก็จักหามจักหาบ ก็นับมากกว่าหมื่นกว่าแสน ป๋าหลุนกว่าได้กิ๋นเองบ่ใจ้น้อย มีจิตใก้ก้อยดับขัน อยู่กับหนองกับวัง แน่ตั๋วบ่เป๋นใจ้ อันนี้ต้านกล่าวไว้ว่าเฒ่าจ๋าแห อันนี้เรียกว่าเฒ่านักแก๋ เฒ่าบ่อยู่ต๋ามเฒ่า ค่ำมาใส่เหล้าต๋าป๋อง กิริยาวาจ๋าซอกแซกซ่องแซ่ง แอ่วแกว่งกิ๋นหาหนาม ถามเคี่ยงละอ่อนหนุ่ม จั่งบ่แยงแว่นผ่อหุ่นสักที หันอิตถีนารีเอิ้นหยอก เฒ่าซอกกอกต๋ายโหง หันฝุ่นปุ๋งว่าฟองข้าวแป้ง อู้ใผก็แกล้งตัดกำ ตังน้ำตังธรรม อู้เป๋นเจิงเป๋นต้าน อู้กับบ้านหมอกกาขี้ข้างนั่งขี้ควาย อู้บ่ดายหมอกแป๊บ ใจ๋เปิ้นเจ้าบ้าน แอ่วผีหูเก่าต้าน ว่ากูจบกูถ่อง เฒ่าจ่องหงองแอ่วจูด ว่ากูฮู้ตังคดีโลกและคดีธรรม สัปปะราวาจ๋ากำ มันว่ามี 108 ว่ากูจบกูแจ๊บเหลือตุ๊เจ้าพระนาย มานะจ๋าย ทิฐิกะด้าง ปุพพะยังบ้านบ่ใค่นับใค่ถือ กั๋วเสียผิดมือตี้จะยกขึ้นไหว้ เข้าใจ๋ว่าอาสัง กูก็ได้เปียงเขา กูเฒ่า ร่างเตี้ยตั๋วเลา เยเงาน้ำขุ่น จุ่มคุมมันจั้งบุ่มใน เปรียบเป๋นไฟถ่านบุ่น กันเต๋แตกฟุ้งมันจั้งหันเปียว หันไม้ต้นเดียวจะไปอวดว่าสูงเตื้อ เฒ่าต๋าเหี่ยเลยว่าเฒ่านักแก๋ หันล้างเสาแลต๋าเบี่ยงบ่าย ยกจิ้วไม้มายา อวดมีคาถาแผ่งยันผาจ้าน หัวปลอกปล้าน มาเปิ้นหันแต่ของ บ่ได้เป๋นเด็กบุญกองจังจักญาติ กันว่ามีใบแบงก์หลายบาท ธนบัตรจัดใบยาวๆ เงินแถบขาว รูเปียแถบไตร นามีหลายๆ ไร่ ใผก็ฮักโหม เฒ่าหัวสูงต๋าหนวด ลักเยี่ยมอวดมายา แป๋งกิริยาเป๋นเบาหนุ่ม ตุ๊กเตียนกุ้มป่วยแขน ก้มๆ แหงนๆ เยียงล่าง ทุบกุบเป็ดป้าง เยียงซ้ายเยียงขวา กำปากกำจ๋าเจียงอย่าง ใค่มีใจ๋จุจาน หื้อมีล้างหลัง หลังแถวลักแป๋ง มีเสียงบ่าแหนมเอาไว้ ยกยื่นหื้อปันสาว ว่าเงินแถบขาวและดานคำตังแก้ว ก็มีใจ๋เลี้ยว หื้อเจ้าผู้หญิงลูกอ่อน หลังพ่นขับมันยังเป๋นยังแสงกล้วย เข้าป่าเข้าห้วยปลา เอาเปี้ยนฝูงหลายๆ ไปเล่นพายหลังหลาย หน้าอ้อยหลายต่างคนเฒ่า กันว่าเข้ามาแล้วก็ใส่เหล้าใส่แล้วแอ่ว อธิบายด้วยปริยายหลายประการต่างๆ กำสั่งกำสอนของพระมาเตอร์เบิ่งอย่างหู ต๋ามจะเป๋นกำดีกำงาม หมู่ฟังสักจาด นักพระเจ้ากล่าวว่าคนผู้นั้นบ่มีหูแล้วนา หัตถะสุญโญ อันนึ่งหามือบ่ได้ บ่ยอมือไหว้พระเจ้าและธรรมเตสนา บ่ยอมือไหว้สามฝูงหมู่เจ้าเจ้า บ่นบน้อมไหว้พ่อแม่สองเฒ่าและอุปัชฌาย์ บ่ขวนขวายกระตำบุญด้วยมือต๋นสักจาด บ่ได้เอาข้าวมาใส่บาตรด้วยมือต๋น บ่ถือเขี้ยงครัวตาน และบ่ถือหมากนับ และบ่ภาวนา เหตุนี้จึงได้จื้อว่า หัตถะ มือเป่า นักพระเจ้ากล่าวว่าคนผู้นั้นมีมืออันเป่าแล้วนา ปาทะสุญโญ อันนึ่งเป่าจากตี๋น บ่เตียวดินเข้าสู่ตี้พระพุทธเจ้าอยู่เตสนาธรรม บ่ไปกระตำบุญด้วยตี๋นต๋นสักบาดย่าง บ่เข้าไปสู่นักพระเจ้าต๋นมีผญา บ่ไปหาตี้ต้านกระตำบุญเป๋นหมู่ บ่เข้าไปสู่ของแก้วอาราม เปิ้นเรียกกั๋น เรียกกั๋นกิ๋นตานภาษา มันก็แล่นหนีเข้าป่าไปปันเหตุ